Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai, chyeju manap rai u ga, ngu na yawng hpe shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, dai mungga kaw rawng ai chyeju hte akyu ara gaw, tutnawng e hkam la lu u ga. Dai hpang ngai hte rau sha mungga hta lang hpe n-gun jawm la na matu, ga baw hku na gaw, jam jau ai aten hta shakawn u, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Chyum daw hpe hti mayu nngai. Hpilipi laika daw kaba 4 kaji 13 hta, ngai hpe n-gun shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Asak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga re, hkam la ni yawng a ntsa Karai Kasang matut na, chye na shangun u ga. Teng gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, yak hkak ai aten hta shakawn na matu anhte grai yak ai. Kabu ai aten, pyaw ai aten, lu ai aten, su ai aten gaw anhte shakawn na gaw grai loi ai. Rai timung, yak hkak ai aten gaw Karai Kasang hpe shakawn na matu anhte ni grai yak ai. Rai timung, kasa Pawlu gaw yak hkak ai aten hta rai timung, Karai Kasang hpe shakawn ai. Kaning rai ahkying aten hta rai timung, Karai Kasang hpe shakawn ai shi. Kasa Pawlu gaw n-gun jaw ai lam, shakawn ai ga ni hpe shi mungga hta, chyum laika hta, shagun laika ni hta shi ka ai rai timung, shi a prat hkrun lam hpe yu ai shaloi, shi hta e pyaw ai aten n nga daram re. Amyu myu rai na jam jau ai, zingri ai hpe shi hkrum ai, htawng kaw rim bang kau ai lam ni shi galoi mung hkrum ai. Ning re lapran hta rai timung, shi gaw hpa tsun a ta? Shakawn mu. Shi nan nan mung, dai yak hkak jam jau ai kata kaw Karai Kasang hpe shakawn ai wa re. Dai majaw, ndai kaw tsun ai, ngai hpe n-gun shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai, ngu ai ga ndai gaw, kasa Pawlu htawng kaw rawng taw nga ai ahkying aten hta, shi hku na hpung masha ni hpe n-gun jaw ai ga re. Teng gaw, dai ni anhte gaw ndai hpe, anhte awng dang ai aten, kabu ai aten, lu ai aten, su ai aten, ndai hpe anhte jai lang ai. Rai timung, kasa Pawlu gaw shi htawng kaw rawng taw nga ai ahkying aten hta, kaga masha ni hpe, shi a hpung masha ni hpe, Karai Kasang hpe shakawn nga na matu, n-gun jaw ai ga re. Karai Kasang a chyeju hta re ai ngu hpe n-gun jaw taw ai re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, nang kabu ai aten, pyaw ai aten shakawn ai gaw, nang gaw hpa n hkam sha na re. Hpa majaw lu taw nga ai gaw, pyaw taw nga ai gaw, she lu shakawn le. Rai timung, shakawn ai a namchyim gaw, nang yak hkak ai aten gaw nang hkam sha na re. Dai majaw, jam jau ai aten, yak hkak ai aten hta, anhte hpa baw di na, Karai Kasang hpe shakawn nga. Shakawn na zawn gaw n nga na re, rai timung, anhte hpe n-gun shaja ya ai wa gaw Madu re ai, dai Yesu re ai. Anhte hpe n-gun shaja ya ai wa a majaw, anhte lam shagu hpe baw rai hkam lu ai. Lam shagu hpe anhte hkam lu ai, jan lu ai gaw, anhte hpe n-gun shaja ya ai wa ngu ai, dai Madu Yesu Hkristu a majaw re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu ai, mungga hkam la nga ai anhte yawng hkra hte asak hkrun lam, dai ni nkau mi a dinghku hta shakawn na zawn n re. Dai ni kashu kasha ni, myit n su ai ni nga na re. Nkau mi dinghku hta n pyaw na re. Madu jan madu wa shada da n hkrum n ra nga ni nga na re. Dai ni nkau mi, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni hta, sumtsaw sumtsan maigan mungdan de du nna, manang ni dum nta kaw nga na, jam jau hkrum nga ai ni, bungli shakut ra nga ai ni, myit hkri lit li taw ai ni, dai ni tinang a dum nta hpe gaw anhte madi shadaw mayu ai. Rai timung, anhte nang kaw shakut ai, jam jau ai ni anhte law law hkrum ai. Ndai hpe anhte nta na ni hpe n kam chye shangun ai. Rai timung, manghkang n nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang du ai shara nga ai shara hta, Karai Kasang a mungga hta sha nang galoi mung asak hkrung nga u. Nang hpe n-gun shaja ya ai wa, dai Madu Yesu gaw nang hte rau galoi mung nga ai. Nang na asak hkrun lam hpe shi galoi mung lit la ai. Nang hpe shakawn lu na atsam jaw na re. Yak hkak ai aten, jam jau ai aten, Karai Kasang hpe anhte shakawn ga. Anhte n-gun yawm ai aten Karai Kasang hpe shakawn ga. Anhte hpe n-gun bai shaja ya ai wa gaw dai Madu Karai Kasang re. Dai majaw, kasa Pawlu gaw, ngai hpe n-gun shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Lam shagu hpe hkam lu na matu gaw, n-gun n ja yang n mai. Kasa Pawlu na asak hkrun lam hpe yu shaloi, jam jau ai aten law law, shi kaw nga ai, shi hkrum sha ai, shi hta byin ai, htawng kaw rim bang ai, adup kayat ai lam ni shi hkrum ai, masha ni nlung jin hte kabai ai, ning re ai mabyin hpe hkam jan lu ai gaw, Karai Kasang a chyeju a majaw re, Karai Kasang a atsam jaw ai majaw re. Ning re ai kata kaw na shi Karai Kasang hpe shakawn lu ai ngu gaw, Karai Kasang jaw ai atsam hte sha shi shakawn lu ai re. Dai majaw, dai ni mungga hkam la nga ai anhte yawng hkra de na asak hkrun lam mung, pyaw ai aten sha Karai Kasang hpe shakawn na matu anhte n myit ga. Nang jam jau hkrum nga ai aten hta, ru ya hkrum nga ai aten hta rai timung, machyi makaw hkrum nga ai aten hta rai timung, ngai hpe n-gun shaja ya ai wa gaw dai Madu re ngu hpe anhte shakawn ga, yin la ga, hkam la ga. Nang yin la hkam la ai hte maren, kaja wa na a sak hkrun lam ga, Karai Kasang mauhpa chyeju hte matut na nang hpe lam woi na re ai, lakawn na re, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpe na asak hkrun lam hta, langai hte langai n bung ai, yak hkak ai jam jau lam ni grai law hkra nga ai, ning re ai lapran hta rai timung, Karai Kasang hte rau ngai rai nga ai. Ngai hpe Karai Kasang n-gun jaw nga ai ngu hpe galoi mung myit dum ga. Dai atsam hte anhte matut nna shakut ga, shawng lam hte anhte matut nna hkawm ga. Dai ni anhte kabu ai ten, pyaw ai ten sha ngai hpe n-gun shaja ya ai wa majaw, ngai lam shagu hpe hkam lu nngai ngu na anhte tsun gara taw na hta na, nang jam jau ai aten hta ndai hpe lu tsun na, lu ndau na, lu shakawn na matu grai ahkyak ai, ngu na, dai ni, ngai hku na mungga kadun mi hte rau, tsawra ai mungga hkam la nga ai nu wa ni yawng hkra hte hpe, jam jau ai aten hta rai timung, shakawn lu u ga, jam jau ai aten hta rai timung, Karai Kasang hta n-gun la nga lu u ga, ngu na mungga ndai hte n-gun jaw ai yawng a ntsa, chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang matut na shaman ya u ga.